“Ghoyom post Ghoyom, Elizabetom. Electitam estis!” Eshiam Patrinnom Cnabinnon chircaùbraquit. Secùit multœ del Phanpharom, grandiozam Escortom Palatzod, Stratoy pleniguitay del Phayrspiruloy, Magiistoy ed malsanigam Homamasom. Elizabetom conduquitam estit in grandan Salonon, cuyœ sobrez siham Tronom sidizzit Reghinnom, cum crewitam Wizaghom, pentritam per Plumbom blancam ed winagram Shmincom. “Estat isityu Cnabinnom?”, dirit Reghinnom cum Arogantom Cortegestrod. “Nu, adproximizzut.” Mentonon Elizabetes prenit per sihay unguegphormay Manoy ed scuit eshian portzelanan Wizaghon isityod ityod, cùazes Brutinspectom. “Bel’Wizaghom”, tusit Reghinnom, heyom exirantam ex eshiyd Pulmonoyd. “Grandam Concubinnom por Regham Moshtom estot. Lùid prenuy eshin.” Elizabetom extrumod del Salones conduquitam estit, mezœ del Bruom ed Criirom ityes phestes Etoses. Eshiam Patrinnom eshian Bracon captit. “Ha, nosam bonam Diom nosid donatzat sihayn Benoyn, miham caram Philinnom.” Sed Elizabetom ned’estit ityohem entuziasmam. Prezzsemaynon, lernantom estit Cudristines Heloizom, ed, cùanquez penigam Laborom ed malaltam Salayrom, quelcan Memstarescon donit. Prenitam in altrian Chambron estit eshi, cuyœ Atendantinnoy Reghines eshin per blancam Ezzinnizzrobom westit. Postœ conduquitam estit Charegod, cuyu equirit tra Stratoy homplenay. Malantazœ del Charegom, mallaùtœ parolit sihid Patrinod, dum Wirinnom orayn actzesorazhoyn awidœ caresit: “Panyom, timams mihi.” “Trancùilizzu.” “Sed Panyom…” Eshiam Patrinnom chagrenizzit. “Neddanquemam Cnabinnom! Isityom pluy grandam Honorom tues Wives estat. Eche unn Damselom ned’estat in Regnom cuyu ned shatut acompanir nosan grandan Reghon.” Charego adwenit Catedralod, ed Reghes Sanctuloy, in Capuchroboy, Concubines Procesion salutiit. Postœ soniit Trumpetoy, cuyahem Elizabetom Shtuparon suprezodirit. Reghom eshin atendit chez Altarom, ed Elizabetom nedwolœ ectremit. Nur mildam Pushetom eshies Patrinnes eshin malhelpit forcurir. Apud Reghom estit Elizabetom, lùiam Haùtom palam, Hararom grizam ed mancam lùid Brustod. Cum phinizzintay Gueezzizzopromesoy, grandam Ghoyom estizzit. Ambez portitay estiit malantezod Katedrales ed selez pluray Shtuparoy destzendiit. Sanctulom eshid dirit altrian heyon, cuyahem Pordom estit sigelitam: “Que bonœ serwu tuid Ezzod.” Chambrom tutœ silentam estit, lumiguitam nur de quelcay Lampoy. Pharit sihan Woyon tra Lumom ed Soldatoyn tushit. Decoy e’Decoy del duray arguilay Wiroy in plenam Batalcostumom. Turnizzit sihid Ezzod, Reghom, cum mildam Ridetom sobrez sihay bluay Lipoy, e’dux Moneroy sobrez sihay Oculoy, metitay del Palatzam Intombiguistom, por securam Transirom Postwivod.